Pueblos y nacionalidades. Eso sí nos duele, sí nos molesta. Y por eso el pueblo está aquí en pie de lucha. Así es que dejamos en su mano para que pueda realizar un informe y traslade a sus superiores. Por mi parte, aquí. Compañero, una petición más. Ahorita aquí el gobierno decretó el estado de excepción. Entonces, compañero, usted muy bien sabe, usted juró la bandera, que a ningún militar no le dice que vaya y dispare contra el pueblo. Nunca no le ha hecho enseñar eso a ustedes, compañeros. Por eso le pido, mi comando, nunca dispare a su pueblo. Eso le ruego, por favor, porque somos hermanos y debemos entendernos tal cual, compañero. Y sigamos en la lucha. ¡Viva San Luis de Agualongo! ¡Viva Otavalo! ¡Viva! Muchas gracias, don Manuel Catón. Gracias. Muchísimas gracias, compañeras y compañeros. Vamos a avanzar ya, compañeros, compañeros. A ver, vamos a avanzar, compañeros. Vamos a avanzar. Vamos a avanzar, compañeros. Ari, shinami nishpa karka ña, ashtawan ña ñawpaman katirin. Ari, ña rikushpa kanawanchik. Ña kaypipish ña kay comandante nachu, ña kay ukumanta rimarka nachu. Ña uyaparkankichik, uyarkanchik, ñukanchik ña shinaka mashikuna. Maypimi ñallami internet pitiringa nachu, chaykamanllami hapirinchik, ashata kaykuna pitirinllami mashikuna, shinaka chaytami rikuchinakunchik kay ña territorio, kay Ilumanpi kanakunchik. San Luis de Agualongopi kanakunchik, San Luis de Agualongopi. Kunanka ña kutin chayman ñalla chayashun, peajema nachu, ña peajema. Chaypakataka ña kutin ña territorio ashtawanka nishun, ña cantón Antonio Ante kitiman yallirinchik. Chaypika ña kay, ña kutin chaypika Agualongo de Paredes, chay llaktakunami kan nachu. Ña kay Antonio Ante kitiman rikushpaka, kunapaska kay territorio Ilumanpi kanakunchik, San Luis de Agualongo, San Luis de Agualongo. San Luis de Agualongoka kay Otavalo kitima, Ilumán kitimami pertenecen nachu. Shina rikuchinakunchik, rikuchinakunchik, imashinami ña kay hatarikunapi ña ashtaka, ashtaka mashikuna llukshikta nachu, waranka, warankami kan mashikuna. Mana imashina ashata, asha willanikunaka mana rikurinchu mashikuna. Kaypika ña rikuchinakunchik imashina kakta nachu. Ñukanchik